Abbiamo anche... Adesso vedi lo schianto contro il coso lì. Mi raccomando, eh, che io non ho le resistenze, non tiene.